श्री आर्यावलोकितेश्वराय नमः। आः झी जन्माद्यः धायेबलय् जन्माद्यःयात आर्यावलोकितेश्वर, अमोघपाश लोकेश्वर, करुणामय, लोकनाथ, लोकेश्वर, अले गुलिसिनं मत्स्येन्द्रनाथ धकाः नं धाः, अले जमलेश्वर धकाः नं धाः। जन्माद्यः छम्ह हे खःसां विभिन्न नामं जन्माद्यःयात म्हसीकेगु यानाच्वंगु दु। बुंगद्यःया बाखं धकाः यक्वसिनं च्वयातःगु दु थें व प्रामाणिक रूपं जन्माद्यःया बारे अथे च्वयातःगु छुं खने मदु। गुलिं नं दु किंवदन्ती रूपय् थकालिपिसं धयातःगु खँ न्यनावयागु जक दु, प्रामाणिक सफूया रूपय् खने मदु। आः थौंकन्हय् झी चैत्र शुक्ल अष्टमी खुन्हु, आः थ्व अथे नं जमलं जन्माद्यः साला हइगु, अले जमल धइगु दुने धायेबलय् उबलय् कान्तिपुर धइगु शहर दु। कान्तिपुर शहरया पिने च्वंगु पूर्व व उत्तरया कुनय् लाःगु व थासं जन्माद्यः साल। तर व थाय् छाय् ल्यल धायेबलय् जन्माद्यः व हे थासय् लुयावःगु धकाः धइगु खँ दु। अय्‌जूनिंतिं व थासंनिसें जन्माद्यः साला हयाः नगरय्, शहरय् दुत हइ। अबलय् थ्व असं धकाः धइगु कान्तिपुरया नुगःचु हे धाःसां ज्यू, नुगःचु तक थ्यंके हइ। अले छगू ल्याः न्यायेगु जुल। अनंलि हानं जन्माद्यःया रथ साला यंकी, जन्माद्यः सवय् विहारय् खनेदइगु जुल हला। अनं वनाः इन्द्रचोक धइगु वंगः, वंगः धकाः धाइ हला। झीसं वंगः, वंगः धाःसां नं व नं छगू कान्तिपुरया नांजाःगु पतिया शहर जुल। अले अनं यंकाः उबलय्‌यापिं जुजुपिं च्वनीगु राजगृह, दरबार, लाय्‌कू, व लाय्‌कुलिइ कालभैरवया न्ह्यःने वयाः ल्याः न्यायेकेगु जुल। निक्वःगु खँ जुल। अले थथे शहरय् दुने साले धुंकाः, जात्रा याये धुंकाः, अले अनं वनालि अबलय् थ्व शहरया पिने च्वंगु लाः लगं त्वाः। आः थुकिं लगं त्वाः नं मेमेगु छेँ दत, तर शहरया पश्चिम दक्षिण पाखे लाःगु लगं त्वालय् यंकाः स्वचाः मांसिमा चाःहिकाः ल्याः न्यायेकेगु खः। अले आः झी नेवाःतय्‌गु परम्परा कथं छु धाःसा काय् दुसा मां दइ, बौ दइ, अन धायेगु छगू चलन दु, आजु दइ, अजिमा दइ, थथे धाये थें। गुणकारण्डव्यूह अनुसारं धाल धाःसा जन्माद्यः स्वयं उत्पत्ति जूम्ह। वया मां नं मरु, बौ नं मरु। अय्‌सां तबि नं लगनय् थ्यंकाः मांसिमा चाःहिकेगु, जन्माद्यःया मां, इमित स्वचाः चाःहिकेगु धकाः स्वचाः चाःहिकेगु दु हला। अथे बुंगद्यःयात नं लगनय् थ्यंकाः स्वचाः चाःहिकेगु दु हला, झीसं स्यू। बुंगद्यः धइगु नं आर्यावलोकितेश्वर हे खः। अन यंकाः झी आः भाजु नं स्यू। व दक्षिणकाली वनीपिन्सं नं हानं च्वय् थ्यंकाः दक्षिणकालीया मां अन च्वय्। दक्षिणकाली अथे स्वतः उत्पत्ति जूगु दु। दक्षिणकालीया मां ला दु मखु। अय्‌सां मां धकाः अथे धायेगु थें, झी मां दुनिंतिं द्यःया नं मां दइ। थ्व भावना कथं आः धायेगु यानाच्वना। आः थ्व जन्माद्यः उत्पत्ति गय् जुल, गुकथं जुल धइगु किंवदन्ती हे जक खः हला। शास्त्रार्थ रूपं थुकी च्वयातःगु झीसं खने मदु। तर अथे च्वयातःसां व किंवदन्तीया आधारय् हे गुलिसिनं पद्य रूपं, गुलिसिनं सफूया रूपं च्वयातल धकाः धाःसा उबलय् कान्तिपुरय् जमल देश, जमपुर धकाः धइगु, जमदेश धइगु थाय् दु। अले थन थासय् छम्ह द्यः दु। अले अथे दु, अथवा थन कान्तिपुरय् गनं छथाय् द्यः दु। आर्यावलोकितेश्वर छथाय् स्थापना यानातःगु दु, देगः दु, फुक्कं दु। तर उबलय् गण्डकी पारिइ च्वंपिं मगर, अन च्वंपिं मगरतय्‌सं थन गण्डकी पार यानाः थन वल। अले राजपाटय् नं लुटपाट यात, सम्पत्ति फुक्क लुटे यात, काल। काये धुंकाः सकसिनं माने यानातःम्ह थ्व द्यः नं झीसं यंकेगु धकाः जन्माद्यःयात नं यंकल। अले यंकाः गण्डकी खुसि थ्यंकाः अन हे त्वःताः सम्पत्ति जक ज्वनाः वन। थःगु दरबारय् थ्यंकाः गुलिचां च्वने धुंकाःलि अले इमित छगू रोग जुल। रोग जुयाः व यानाः नं थ्व वासः यानां नं मजिल। आः छु जूगु जुइ धकाः क्यने क्यने स्वल, द्यःया दोष जुयाः थें जूगु। आः छु द्यःया जूगु जुइ धकाः लुमंकाः स्वःबलय् कान्तिपुरं द्यः छम्ह हयाः गण्डकी वांछ्वयातःगु दु। व हे द्यःया दोष जुइ का, थ्व आः व द्यः जुल धाःसा द्यः हटे यायेमाल धकाः सिपाइँत छ्वयाः का थ्व द्यः, गण्डकी त्वःता थकूम्ह द्यः अनं लिकयाः कान्तिपुरय् यंकाः तये यंकि धाल। अले सिपाइँत वयाः गण्डकी खुसिइ त्वःतातःम्ह द्यः लिकयाः कान्तिपुरय् हयाः आः थौंकन्हय् गन जमल धाइगु खः, अबलय् अन बुँ हे बुँ जक खः। अले बुँइ यंकाः वांछ्वया थकल। अले वांछ्वया थकूबलय् व थासय् बुँज्या याइपिं दु। बुँज्या याइपिं किसानतय्‌सं बुँ पालाः स्वःगु बखतय् अन छुं छुं छाःगु पट्टि ठोस पदार्थ थें लुयाः छु यात धकाः स्वःबलय् बांलाक मस्यंक म्हुयाः स्वःगु बखतय् ला द्यः छम्ह लुया वल। थ्व द्यः, थ्व द्यः हे जुइ फत, छु द्यः, छु द्यः मस्यू धकाः जमलय् च्वंपिं किसानतय्सं अले व द्यः थःगु छेँय् यंकाः तल। अले तःगु निंतिं इमिगु छेँय् उन्नति, फलिफाप जुयावल, धनसम्पत्ति बढे जुल। अले हानं छु मतिइ तल धाःसा, आः थथे तयातल धाःसा ला अबलय् इपिं जुजुपिसं सिल धाःसा ला ज्वना यंकाः सजाँय याइ। मखुत आः थ्व द्यः जुजुयाथाय् यंकाः बुझय् यायेमाल धकाः जुजुयाथाय् यंकाः बुझय् याये यंकल। जुजुं नं आः हःम्ह द्यः तयातःगुलिं जुजुं म्हगसय् छु म्हन धाःसा, जितः कनक चैत्य महाविहारय् यंकाः अन हे मन्दिर दय्काः जितः स्थापना या, अन पुखू स्वां नं दइ धकाः म्हगसय् म्हन। अले जुजुं म्हगसय् न्यन का थथे यायेमाल धकाः, आः थः दरबारयात का थथे यानाः थुकिया अन पुखू नं दइ, कनक चैत्य महाविहार दइ, गन दु व माला, अन हे थथे याकि अले विहार नं दय्कि धकाः धाल। आः च्वयातःगु खना उबलय् व जुजुया नां हरिदत्त धकाः धयातःगु दु। तर ऐतिहासिक रूपं स्वयेबलय् थ्व हरिदत्त धइम्ह थ्व किसिमं मिलय् मजू ला धइथें च्वयातःगु खँ च्वयातःगु दु का। अले जुजुं व कृत्य याइगु सिनि आः थ्वयात धकाः अले जनबहालय् मनूत छ्वया स्वःबलय् कनक चैत्य महाविहार धइगु लुइकल, अले अन पुखू स्वां नं लुइकल, थन हे थासय् दयेमाल धकाः कनक चैत्य महाविहारय् जनबहाद्यःया मन्दिर स्थापना यात। अले जमलय् हःम्ह जुयाः जमलेश्वर धकाः जनबहाया नां नं तल। अले रथजात्रा नं यायेगु यात। थुकथं रथजात्रा चले जूगु खः धकाः च्वयातःगु दु का। अले आः व ज्यापुतय्सं व बुँ पाःबलय्, गन थय्क यानाः बुँ पाला स्वःबलय् थ्व छ्यंया पतिलय् व कूनं पाःगु चिं आः तकं द्यःया उखे दनि, द्यःया ल्यूने कूनं पाःगु चिं। अले आः वनाच्वंपिं बुँ द्यःया बुँ रथजात्रा यायेमाल धाःसा फुक्कं हे याइपिं जमःमि धकाः। जमलय् च्वंपिं ज्यापुतय्त जमःमि धाइ। जमःमि धइगु आः जनबहाद्यः हे थः परिवार थें यानाः रथय् च्वंपिं मेमेगु जात्रा यायेमाःत फुक्क याःबलय् जमःमितय्सं वयाः याः वयेगु चलन आः तकं दु का। अले थ्व शास्त्र कथं हे छुं अथे च्वयातःगु ला मखु, मखुसां तबि नं परम्परागतं थ्व धयातःगुलिं आपालं सत्यता दयेमाः धकाः थ्व स्वयाः मेगु खँ मलूतले ला व हे खँ ठीक खः धकाः झीसं धायेमाःगु खँ दु का। अले गुलिं गुलिंसं नं अले आः थ्व कमलानन्द धइम्हय्सिं गुरुजुं नं थ्व सफू च्वयातःगुलिं छु च्वयातल धकाः धाःसा भगवान बुद्ध कान्तिपुरय् वःबलय् जमः धइगु देश दु, अन थासय् थ्व जमलेश्वर दु धकाः व च्वयातःगु खः। व ऐतिहासिक रूपं तसकं मिलय् मजूगु खः। यक्षमल्ल धइम्ह व भगवान बुद्ध धइम्ह यक्व हे पाः। यक्षमल्ल धइम्ह थ्व अथे हे जुल, थ्व मल्ल जुजु हे जुल, भगवान बुद्ध धइम्ह यक्व हे पुलांम्ह जुल। हला 2600 वर्ष जुल, स्यू कथं जुल। कि ऐतिहासिक रूपं थ्व खँ च्वयातःगु दुसा, अथे मिलय् मजू ला? थुकिं च्वं। तर आः थ्व द्यःया रूपय् थ्व अले आर्यावलोकित धइम्ह सु ले धकाः धायेगु बखतय् शास्त्रय् गण्डव्यूह धइगु, गुणकारण्डव्यूह धइगु निगू सफू। गण्डव्यूह धइगु गद्यं च्वयातःगु जुल, गुणकारण्डव्यूह धइगु पद्यं च्वयातःगु। व सफुलिइ छु च्वयातःगु दु धाःसा थ्व लोकय्, थ्व संसारय् कल्याण याये निंतिं, सकसितं उद्धार याये निंतिं, दुःख जूपिन्त दुःख मदय्के बीगु निंतिं, पीडा जुयाच्वंपिन्त पीडा हटे यायेगु निंतिं छम्ह द्यः उत्पत्ति जुल। व हे द्यः अवलोकितेश्वर खः। अवलोकितेश्वर धाइ, अवलोकितेश्वर आर्य न्ह्यःने तयाः आर्यावलोकितेश्वर धकाः धायेगु खः। अवलोकितेश्वरया ज्याया बारे यक्व हे खँ व गुणकारण्डव्यूहय् च्वयातःगु दु। उकी मध्ये विभिन्न द्यःपिनि मध्ये, उकी ला सृष्टिकान्त लोकेश्वर धकाः, थ्व कि बौद्ध रूपय् ला उकथं दु मखु। अय्‌सां व कि छु च्वयातल धाःसा छम्ह करुणामय, थ्व अवलोकितेश्वरं हे वइ मिखां चन्द्र सूर्य उत्पन्न जुल, म्हुतुं छु द्यः उत्पन्न जुल धकाः विभिन्न च्वयातःगु दुसां, व हिन्दू शास्त्रीय कथं जक याना च्वयातःगु जुइ ला धइथें। अय्‌सां तबिनं थौंकन्हय् प्यम्ह करुणामय तसकं चर्चित जुल। छम्ह ला अमोघपाश लोकेश्वर, जनबहालय् च्वंम्ह, तुइसे च्वंम्ह, गुम्ह द्यः हे खः, आर्यावलोकितेश्वर धाइ, लोकेश्वर धाइ, करुणामय धाइ, वइनं जमलेश्वर धाइ, मत्स्येन्द्रनाथ धाइ, हला, वयात अमोघपाश लोकेश्वर हे, येँय् च्वंम्ह, तुइसे च्वंम्ह, छम्ह करुणामय जुल, अले यलय् नं छम्ह दु, यलय् च्वंम्ह करुणामय, कामरु कामाख्यांनिसें हया, बुंगय् तयातःगु धकाः धाइ। व नं छम्ह ह्यांगुम्ह करुणामय रक्त आर्यावलोकितेश्वर, बुंगम लोकेश्वर, पद्मपाणि लोकेश्वर धकाः धाइ। अले चोभाद्यः नं छम्ह दु मेम्ह, चोभालय्, चोभाद्यः नं छम्ह मेम्ह नांजाःम्ह हे करुणामय खः। न्हापा चोभाद्यःया नं रथ काठमाडौं तक हे साला हयेमाःगु खः। लिपतय् व रथजात्रा करुणामय मखु। चोभाद्यः मन्ह्याःगुलिं खालि खटय् तयाः जक रथजात्रा यायेगु छल। अन वनाः काभ्रे जिल्लाय् पलाञ्चोक अछिनय् नालाय्, नालाय् नं नाला करुणामय दु हला, सृष्टिकान्त लोकेश्वर धकाः धइम्ह प्यम्ह करुणामय तसकं चर्चित। छम्ह दत धायेवं उकियागु विद्वानतय्सं धायेमाल, अबलय्‌पिं शास्त्रार्थ स्यूपिन्सं अनेक कल्पना यानाः विभिन्न नापं, छं स्यू नि, झी ध्यानाः वना स्वःसां जनबहाद्यः अथवा करुणामयया ल्हाः थपाय् जक दइतिनि। अले हानं मेगु मूर्ति मार्ति स्वयेबलय्, अछिनय् व पौभाः स्वयेबलय् हानं तोपा ल्हातपिं नं दइतिनि। विभिन्न ल्हात द्यःतपिं ला गणेद्यः नं निपा जक ल्हातपिं आपाः दुसां नं न्हूपुखुली वनाः स्वः वनाः 16 हातको गणेश धकाः 16पा ल्हात द्यःतपिं दइ। अथे हे लोकेश्वरया मूर्ति नं छम्ह हे जक मखु। अले बुद्ध भगवान नं छम्ह हे जक मखु। बुद्ध भगवान न्हापा जूपिं अतीतय् नं यक्व दये धुंकल। आः थ्व वर्तमानय् नं दु बुद्ध, प्रत्येक बुद्ध धइपिं, अले भविष्यय् नं हानं मैत्रेय बुद्ध जुइतिनि। बुद्ध साधारण स्वयेबलय् शाक्यमुनि बुद्ध छम्ह हे जक थें च्वं। उकी दुहां वनाः स्वल धाःसा बुद्ध धइपिं नं अनन्त बुद्ध झीसं खनी। अथे धइथें करुणामय नं आः छम्ह मुख्य आर्यावलोकितेश्वर जुल। अनं लिपा वयालि 108म्ह लोकेश्वर धकाः 108म्ह लोकेश्वर नं दु का, विभिन्न मुद्रा तिनि बुद्ध दोष जनसंति। अमोघवज्र वज्राचार्यं उकिया बारे छगू सफू च्वया, वया आधारय् जनबहाद्यःया छचाःखेरं लुँ सियातःपिं लोकेश्वर तयातःगु दुगु। झीसं व 108म्ह लोकेश्वर गय् च्वं धकाः सीके माःसा जनबहाद्यःया छचाःखेरं तयातःपिं च्वंगु सी दइ। अले आर्यावलोकितेश्वरया छगू मुख्य ज्या छु जुल धाःसा लोकहित कल्याण यायेगु, लोकहित हित यायेगु। अय्‌जूगु निंतिं लोकहित यायेत ला मिखा नं अप्वः दय्‌काः स्वये माल, ल्हाः नं अप्वः दय्‌के माल धइथें परिकल्पना याना हे जुइ। सहस्रभुज लोकेश्वर, छ्यं हे 11गः दुम्ह, ल्हाः हे 1000पा दुम्ह, ल्हाः पतिकं मिखा दुम्ह सहस्रभुज लोकेश्वर। थज्याःम्ह धकाः यक्व ल्हाः दुम्ह, यक्व मिखा दुम्ह, थज्याःम्ह नं लोकेश्वर दुम्ह। उकी मध्ये न्ह्यागु धाःसां व नं लोकेश्वर हे खः। थ्व लोकेश्वर झीसं जनबहाद्यः जक धाःसां व जनबहाद्यः रूपय् विभिन्न थासय् विभिन्न रूपं तयातःगु दु। थज्याःम्ह जनबहाद्यःया झीसं रथजात्रा गबलेंनिसें वल, सु जुजुया पालंनिसें वल, गय् यात धइगु ला लिखित प्रमाण रूपय् झीसं न्ह्याः व छुं मदु, अय्‌सां तबि नं अले आः व छुं छुं वज्राचार्यपिं जनबहाद्यःया छुं छुं न्हापा न्हापा जूगु खँ छुं छुं च्वयातःगु दु जुयाच्वन का। अले आः जिं सकसिनं स्यू राजा शाक्य धइम्हसिया द्यःपाः लाःबलय् अले व अन छु छु सफू दु धकाः माला मेला स्वःगु बखतय् पुलां पुलांगु सफू च्वयातःगु खना, शान्ति सफू धइगु खना। अले आः थ्व ला ल्हातं च्वयाः ला साध्य मजू। खन धाःसा हे म्वाः म्वाः म्वाः, अन स्वये मते, स्वये मते, सारय् याये मते धकाः धयागु जुइ नि। अले अन जनबहाःयाम्ह भाइराज गुरुजु धइम्हसिके भिंगु पट्टि क्यामेरा दुगुलिं क्यामेरा फोटो काय्‌काः व हे फोटोकपी तयाः अन हे छगू सफू जनबहाद्यःया सफू पिकाः वल का। उकी गज्याःगु खँ, गज्याःगु खँ च्वयातःगु धाःसा जनबहाद्यःया मिखाय् च्वंगु दृष्टि कुतुवःबलय् थज्याःगु उत्पात जुल। जनबहाद्यःया न्हाय्पं कुतुवःबलय् थथे जुल। थथे जुल धकाः अज्याःगु पट्टि खँ च्वयातःगु निंतिं साक्षात् उबलय् छगू छगू विघ्न जूबलय् जनबहाद्यःयात छगू अज्याःगु कुदृष्टि, अज्याःगु खने दु। जनबहाद्यःयात छुं छुं जुल धाःसा उकिया कारणं थन छुं जुइ धकाः सीकाः अले जनबहाद्यःया शान्ति स्वस्ति यायेगु चलन न्हापांनिसें दुगु जुयाच्वन का। व हे सिलसिलाय् छता छु नं धयातःगु दु धाःसा जनबहाद्यः हे साप हे करुणावंम्ह, साप हे सकसितं दया माया दुम्ह, तर साप हे दुःखं नुगः मछिना वःबलय् मिखां ख्वबि हाल। उकिया निंतिं छम्ह तुयुम्ह, छम्ह वाउँम्ह तारात उत्पत्ति जुल धकाः जनबहाद्यःया अन बा अथेने निभाः पाके हेबलय् झीसं खनी, तुयुम्ह छम्ह, वाउँम्ह छम्ह तारापिं, अज्याःपिं नं पितः झीसं खनी। थ्व किसिमं जनबहाद्यःया बारे स्यू स्वःपिसं विभिन्न खँ धयातःगु जुल। अले मेगु खँ ला जात्रा सम्बन्धी ला झीसं यक्वस्यां नं स्यूगु हे खँ जुल। उकिं जिं धयाच्वने माः वइ मखु। जिं छत्वाः तक थन हे कुने कया। अले आः नकतिनि वस्पोल झी दीर्घायु गुरुजन धइपियात, थ्व जिं गुलि धयागु खँ खः हला, कि मिलय् जूगु, मजूगु, हानं थःपिं याये माःगु, गय् याःसा जी धकाः प्रामाणिक रूपय् मखु ला। झीसं न्यनातःगु खँ ला यक्व दु, तर गुगु खँ न्यनातःगुयात हे सत्य धकाः धायेमालाच्वनी। तर फुक्कं खँ न्यनातःगु ठीक मजू धाये नं फइ मखु। अथेनं छु मां मन्त धाःसा मां छेँय् दय्कं नं, खने मदयेवं तुं मां हे मन्त ला धाये ला फइ मखु, मखु ला। गुगु खँ सत्य नं जुइगु, गुगु खँ असत्य नं जुइगु, वइत झीसं आधार रूपय् केलय् यानाः बांलाक वाला इला स्वल धाःसा सत्य खँ झीसं लुइके फइ। अय्‌जूगु निंतिं जिं थमुं स्यूगु छत्वाः तक खँ, मखु ला, हानं जि जनबहाःयाम्ह नं मखु हला, जि झ्वाःबहाःयाम्ह जुल। गुलि खँ ला जिं तप्यंक जनबहाःया खँ, अनयापिसं धयातःगु धकाः झीसं न्यनागु नं मखु हला। अय्‌नं गुलि खँ न्यनातःगु खः, गुलि खँ जिं थन कनागु जुल। थुकिया आधारय् झीसं अन्वेषण यायां वन धाल धाःसा, अले मेमेगु नं खँ झीसं सीके फइ। धन्यवाद।